Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine ade dabbechinoot, Kafi Televizhiine adochi gooroch qanniti hanenoon yecha giddeton. Hanenoon yaabe Mihret Mam yagoo Gedam taane. Ciirooch beddaana gallame gooroo. Haneena waano beshemona maccoone tiibet umiyoona gallame qejeechinoon wochooch koonjo ma shuune beeto tunoon Kafi guude mikire kexo ariichite. Guude mikire kexo awuddine guude 12ne natti yawuchine kote injoon geddi beete. Mikire kechi 2010 maare natti shuune gawaate riportoon giddiit mikire kechi illee ya'ane nooneenoo doono Isheetu Waggaasi guude daqqoona yecheet baajete natooch keeje kote injoon gedooch yamaa shicha shiritte teppa gutte kishoon ballooche gawaato hakketo tunoon malleteetoone. Riportee toommooch qoyitoon immit mikire kechi nayina'o maccooti jibee echeenoon wochooch giit qiico kuphimona gubbicho kuphiita dabbiyo qaammo tunoono shalligichiteete. Mikire kechi ya'ane nooneenoo doono Girma Defar bo biriyoon bo immit goorooch barbaree dubbiyoona katame qejeenooche ubbe gattoona bekkeebeet iriteenoon biishooch koonjo ma shuune beeto tunoono malleteetoone. Ebiye besheta nayina waane tiibet qoyiteenoon tachoona shuunooch hechooch koonjo ma shuunemo tunoon inde ya'ane nooneenoo doono Girma Defari xiishitoone. Dubbiyoona katame mikire kechi ubbe shuune qawaatoon miidiyoona beshiye shuuno shuuneete. Ikka teppa ikka ucho dokumenteshiine shuune yame qawaatoon. Guude mikire keto kote injo qaaroona biidiyoona inje gulle shuuna kotiita kotiye shuuno shuuneete. Dubbiyoona katame mikire ketina'o boono ichesi biidiyote qoona kote injo mikire kechi shuune shuunina'o qaaroona biidiyoona inje gulle ye shuuna kotiita kotiye shuuno ando shuuneete. Mikire kexo wotta natooch tekallo keeje kalle ine guude mikire kexo injo bi geddi beeto biich halla ine guude mikire kechi shafirooch amoone bi beeto? Wee heece natoona ne kuna bi bedo wee qaachi natoona ne, natooch ikka kalle getaana yamiyo bedaache. Kuphet wotta dabbo dego qaawi beet shuuno bi tunet qoodooch hiniich wodde bajeto qaawaache. Katinooche hiniich yaabeena'o beeto mikire kexo beeto ko bi tunetooch ceeggi i booneshi yamitoona boono tewocitoonoon neexe komiito qoppe'i gorgorona katinit dego icho qaayi gaata yaw indoona mikire kechi shuuno beeto hiniche kendi balanse shuunoon kuphi bi hamo tewocecho wotta rooche yi qoode rereesh shappis shuuneena'on kuphi bi shuunechomooch dabbo bi qaawi beet qoodooch bi bi tatemmo gaata beet moyo beete. In mikire kexo oogire koonjo imire dabbi bee dabbiya bedde i beeti shalligoota giddi emmo bunoona yeshetoona, bunoona buno bune maasoona nooch ooga gabine bunoone beeto, aagatooch no giddi beeti buno wodda guudeena ooyena shappoone getoone. Oogatoon Benchi Shekochi qaachi bedaanone no giddi beeto, alla arooch beeti irito amoone? Abichi tookkire shuune hoone? No bune dane xaa'onoone. Cuuciina shollina daggoochi halle beet shuuneena'o cat dubbiyoonane. Macce xoobiye qoppoogi beeto arooch beet macceena'o amay boono iritoon yibbaateheete na, boono iritoon amay yibbaateheete? Yibbaateen deewooch shappe moyon ceeni moyon deewooch hammit yaabechina'o amay beetona qoppeheete beet moyota waana beete. Andi bedda hana shini inde iritiya shaa'ona shaakka beeto cuuciye sholle ande are yamo ebi aafo cookano beeta gishe chokedheta bekketuwana andi yooyo gi iritiitaana shalligooch beeyesh kaattecho tune beebeet moon geto qaawaani. Shaahona genni kokase riporto giddemmona meeti dubbeena'o odde gonceenna beetono neexe komitoona ikkikke moono yibbaatemmona በተለይ genni kokasona in noochi neexe komitoona sheeroona diggitine neexe komitooch goge xooboon qannaye dego immitina'o kaate ishaddeetina'o beeteete, gaawe daachoono deebitina'o beeteete. Genni kokasooch beet feexoona barbare mooyona woraafooche kaatto kindemo tunecha gen desh xooboon dubbiyoochena ando. Hullo geta koteto beete dubbiyooch, kira kirooche ciinichi no hakke wottoon hinich waat taate goroono tuneba, na ittinona no waat na odde goono imme mogaata. Gaawa getoche. Bunoon tookki beqqi ben moyona. Yaw, hinich bune abiyoto no shuuna'o ba beeti no yaabachina waanach no dakkooch boono danocho woddiqa gallatahon. Kafa bariti noona 2010 maare noo natooch ciiqana bunoon bechi boone immona, beet xaa'obba no gochi qiyacho bechi beqa, yamo koti qadadda qon beet mikire keto ebi koonjo immi dabbo gedona, bechi no iti daacho hanach ketona ciinnemmo tono no getone. Echa betom andi goorooch no macho echa beet echo gutta teppa moyina'o. Ikkino umi echoone bechat baramoton. Guttino gallame qeeje iriteena'o. Eb gallame qeeje iriteena'o wotta katino narooche biishoono hakkim moyina'o. Ok, guuqqaanoo haachi guuqqaanoo noo biichee mooyina'o ne biri. Ebi gootte daqqi daqqoona beeti mooyina'oochanaa, maadda ripoortoochaa giddati mooyoochaa, mikkere kexooch bi giddoomoona giddaa beeti mooyina'o, ballaa baashi mittaa, abeetooteena'o woyi ayineena'o giddaa geetena aroocheena biichaa tinno beqqitoote getone. Maccee xoobooch haati beeti giriteena'o gutta moo uttara moona, maadda tagetta moomon. Guudee ikkooyi dambo, woraafee ikkooyi dambo, federaaloon biichemmo, federaaloon biichemmo. Woraafoona biichemmo, woraafoona ne. Guudoona biichemmo, guudoona biichemmo ne. Maccoona wotta biibaaree'oon biichemmo, biibaaree'oon biichemmo. Immi kaattoo kotaqqina ne, bi biichaare to getone. Shaahee haanoonam, besheti baajetee natooch 300,000 hektaarooyee dambaa tunemmi budoochee 14 miliyoonee dambaa tunemmi kuntaalee yeyoon danoo hakketo tunoon Kafi Guudee qeejoo ariichitam. Kafi Guudee mikkere kexoo 4nnee guudee 12nnee nati 25nnee kotee injoon geddito moochoo indanehem. Besheti baajetee natooch ubbee gattoona shuuneti indindee shuuneena'on beqqimmoona guudee inde qeejechinoo Doonoo Indashoo Kabbadi mikkere kechi naayina'och gawaatee ripoortoon giddiitone. Inde qeejechinoo Doonoo Indashoo Kabbadi giddiiti ripoortoon noo shuunaayoo Saamu'eel Qocciti dabbimmi hinnoona nooch qaayemmone. Barbaree shaahoona michaafe yaree qannayee yamoo 25,007 kiilograamoo, gawaatoo 27,234 kiilograamoo, 100 persentoon dambaa toochee tunemmona ebiichee 116.9 6 miliyoonee barbaree buchichoo qannayooch yamaa 111.95 miliyoonee buchichoo qannayooch, 94,423,157, 84 persentoo toojoo hakkete. Gishiishi bobbee shuunoon ciinnimmoona gofee ishunoo hakkiti 22 kanaaloo uummiyee yamoo hektaaroona 1,263, gawaatoo 1,063 tunemmona, barbaraa 403 paampeena'onaa gaacoona bobbee uummiyee yamoo hektaaroona 18,587, gawaatoo 16,985 woyi 91.3 persentoone. Hin natooch ubba teknoloojin gaacoon ciinnimmoona, ceenni paakeejoona 15,062.7 hektaaroo, shaaboona 39,541.5 hektaaroo, kicoona 54,604.25 hektaaroo uummiti guudoo wottaa 16.4 persentoo baach bi tunetooch teknoloojii gaacoo beesi mooyon yawoochi chiinoo gaawihe beeti shalli moone beeto. Kicoona 2017 maree natooch inde maayina'ona yamoo 220,916 hektaaroone, ubba gattoonee daggi taatee yeyittinoon 1 hektaaroochee 34.5 kuntaaloo, ubba 7,621,602 kuntaalee yeyoo danooch yamaa gawaatoo 213,957.5 hektaaroo woyi 96.8, daneti yeyoo wottaa bulla ubba 6,119,184.5 kiilograam woyi 82. 2 persentoo tunemmona yeyittinoo wottaa 28.6 kuntaaloo woyi yameetoochee 82.9 persentooch baach tune yegetot. Horticulture maayoona yamoo 85,470.75 hektaaroo, daggi taati yeyittinoo bar shaashaa shirte kiilograamoo, yeyoo wottaa 7.7 miliyoonee kuntaaloo, gawaatoo 89,809 hektaar woyi 100 persentoo dambaa tanete. Yeyoo wuttoon aafech maayoon maach 6 miliyoonaa 579,306 kuntaal woyi 84.3 tune. Ubba kicoona indoonaa horticulture maayoona yamoo 306,386.75 hektaaroo, daggi taa yeyittinoo 56.8 kiilograamoo hektaaroochee, yeyoo 17,402,767 kuntaaloo, gawaatoo wottaa 303,847.5, 99. Yeyoo wottaa 14.2 miliyoonee kuntaaloo tene, ebiyoo 81.7, daggi taa yeyittinoo 46.8 tene, 82 persentoo. Andoo mikkere kechi haanoochee keyaanoon, guudee mikkere kechi injoona bootunoona taatee danee mooshee kooree kexoona qanniti shichee exhibitionoo mikkere kechi naayina'o qaayoo geddiseete. Shichee exhibitionoo guudee qeejoona taatechoonaa taatechoo tuniyaani koceena'onaa ebomona maccee iibaaloona shuuneti uummiyee projektena'o, goyee shuuneena'o, xappee uummiyee shuuneena'onaa barbaree gattena'ona shuuneti indindee shuuneena'o yechito tunoon guudee taatee danee mooshee kooree kechi wulleenoo Doonoo Addaamu Isheet gettitone. Ebshicho ndittinona abre made shuraro katemona magge xugge koridere shuno gommi xeppe umie shunena'o Kafachuchi yawene shadde baro mikrekechi foremona mocarebecho umio ebommono turiste shage xa'eno yechi tutuno malletete. Ebqaye goroch mikrekechi na'ina'o worafona gudo ebommono dubbe yabechina'o dane qodetite getona no shunayo Samuel Qocciti shakkit hanone. Mikrekechi hanene o aneno kechimmona beshet shune goroch 1945 gurmashena'och shune mallo halle tutunon Gimbe dubbe shunona iqqe umie kore kexo arichite. 2018 mare natoch beshiti nuna shunon xococh qico gedde motunon kore kechi wulleno dono Geetacho Zawdi gettitone Antene Fiqadichi daqo bete. Shunona iqqe umie kore kexo konjo imme bi shune bet shunena'o daggoche ko shunallena'on barbare gattona shunoch gije shunonam. Ibich xaphona Gimbi dubbe shunona iqqe umie kore kexo ebgattoch konjo imme shune tomoch danaham. Beshet 2017 mare natti shune goroch eb kore kexona gawatet shune shurarena'on dubbe shunona iqqe umie kore kechi wulleno dono Geetacho Zawdi gettitonam. 2017 mare natocha batte batte ya no kore kexo gurmashon bariyone getone, shunal gurmashon bariyone getone. Ebin yamtono bulla kicana katamona balagarona no barito 5088 gurmashon baritonone getone, malet yamtonone getone. Ebichena no barito 4850 kon baritonone getone. Inno baritochena wotta shuno gijji no gotamna nexe shune mallone getone. Yawona ebiyafa getone gore wotto yano betam gore abto ibi shuno report no gidiano na. Amocha gatta gata, gutta keja agano, awdo ucha agano shunachena shunal gurma shunal gurmashon gummochen beke cham gajo dani acha gatona. Dambe jammari wat katona. And nexe shune mallon bach no gija botona. Kicona nexe shune mallo hallemono degmo 3554 gurmashon shune mallo hallemono getona kicona. Ebin shune mallo no gija bomona barbare gattona getona. Goyena bete manufacturing ona industry no bay barbare zarf, ke zarf awde zarf no gijemmo getone. Ebin do no tunemmona shune mallo halloch qabeto batam honam. Ikko gano be gatana shune be gano mana shoye gano be gijo ibiyafe desh gurmashe shune mallo kindich wotte an mesho bete getone. Aron wochire shone. Ebi mach wotta gurmasheno no wane barbare de gudanechina bono china bono hamme mi katon wotta arono hallo getone. Ubbe moyo gurman tatuana bacha gete gata dacho de wakachone getone. Ebich bono ne wane qoye bete, gurmasho wane qoye bete, no kore kexi wane qoye bete, bulla bich no shune qodo bete getone. Dono Geetacho dakkona beshet bajete natoch 3584 gurmashina'on shunoch gijjoch yama 1945 gurmashina'och shune mallo hallete itonam. 1945n gijjitone getone, agora getone. Percent no wochman 54.27 getone. 1945 gijjito no 54% akababi getone. Ande wodde shune no gijjan shune gurmashino bete getone. Andare no abcha no yeto yixe neqe miyamo bete. Yixe neqe miyamo no manamna 2017 mare nato shuno gibi bono bete giano echete no and yame kuto to ni ana. Hini yixene qemira gocha getone, no shuna shuna getone. Kicano mana, wala katamona, balagan daqoch 600 akababi nu giji kato bete getone. Shune malle hallo tuniyan betana af giti shu enterprise shune gitina'on dabbo ikke quyi bet mone getone. Odite gado boni shaddo imma getone. Ebin hamma be kateno bete getone. Arone shitana, hagore meshon wochemone and ya. Konjo tuniyan yachet kato aro mone gije mesha wocho no getone. Abichet gurmashe gije wocho getone. Arochena, no wochona mamona, 7 miliyona 5400 akababoch wochetone getone. No yamdoche balle rambo gawatone getone. Wotta, retemon wamona. Rete no mon wamona. Balloch chicha awde chochone getone. 10,076,855 immemono gaba yama ana. 6,476,803 birone getone, meto getone. Percent na wadda mana shicha awudde kishooni gijee eratoon na meeto. Ebi indindoona noo koorek dooche quyi beet mooyino chira goochee booshna getone. 2017 maarinatooch yamechi toocaani shuune na'on 2018 shuune gooroch toocooch shakkiyooch shiiche qanno boono koton kooreekech wulleeno doono Geetaachoo Zawud shalligichitone. And 2017 shuune noo ciicha bede halla bede noon halla noo cheeti noo and noo gijja be kaate noo bede getone, yaamo yamito noone and shuune shuunal gurmashine bari kotte getone ubbe xuggooch na. And bich amoone noo halla shiiche qanno noo geddooto amoone ibetuma shiiche qanno noo jiche ma getone. Wodde xuggooch taate shoon bari wojam kotetoona getone. Shayooch shoochi xuggooch ay betno. Awbe hektaare dambe shoono bari abet moone betone. Xuggo mashami kata shayooch yabe kicha wolla gete xuggo beete. And gammino kooche wa gurmaasheeno beete getone. And noo kaati noo shuuno mallo halle mino. 200 dambe enterprise, 200 dambe gurmaasheeno. Showoona kooce ina getone, sebiloo na getone. Keejentooch shuune gaachire baroon baro boono beshem kaato na getone. Ebin noo and kotte mo beete getone. Ebi maach wotta moone meshe wochoona getone. Gibra hayiloon koppiina meshe wochoone. Shuune gurmaasho shuunal gurmaasho ubbe taate kishoon babijina mooto noo gaawachno getone. Shayooch qannaye kotino katamee goona booto noo boono qannaye gaata. Noo waana kooch yettana gaawo semito boonda am gata ketta gum shuuno boona. Amsha Gojab katamooch beet wodde gurmaasheeno. Taatechi gijee wodde eratto qaano and be daqqo na getone. Noo yeeliyaano bak abe katamo noo am kata abe katamo beshe gaabe daqqo beeti wodde enterprise no beete getone. Katamee gooyi wona getone. Yeeliyaano gaabe daqqo beeti no beete getone. Ebine hagoore ne gommooch geene noo indeeno gaata amaale indeena'on gurmaasheeno tokka akooch yaano baacha akooch yetana. Inne chan gaaba daqqo beet enterprise no beete getone. Ufa Gojab Wushish beet no beete getone. Ebo moon wota moon and diri sheedo shuuna qan ta getone. Ebichi katum hale man du bera kat tatoona. Bejet yechemmo tuno na man ebicho ya. Bejeto bi yechemmona ebare moono shalligo geda bi yechemmo tuno sheedo gofeetana. Gurmaasheenoon bare shuunaale gurmaasheenoon den ondo giijiresh noo yechem shuuno giijem shalligoonoon ambeet. Ikke de cii bechoona 21 miiliyoone damba tuneen barbaare gaaco immo hakkim buchicheenoon guddiya uddo 2017 maarinato ba bechooch qanno giito tunoon woraafe goye beero ariichitam. Woraafe taate dane mooshooche danetanoon Taamiraat Hayili dabbimmo moon giddeemoon. Woraafe hilleeqee jechinoona goye beere wulleeno doono Maasiresha Belaach gettitoomon 2017 maarinatooch woraafe daqqoona ikke heeyooch meet gaacech 21 miiliyoonoy dambe buchichoon bechooch shiiche qanne gimoon gettitone. Buchiche beche kottiye shafiro Dawure guudooch Gorqa Bersa gete xuggooch gawaati yemmo tunoon malleteet doono Maasiresha Belaach ebino 10.7 hektaaroy dambe budo buchichoona qeree yemmone itone. Mocere buchiche becho ayere hinnoon tachooch ooge heenecho tunoon biriichi beshet shirte natina'och gawaateet shuune shuuraaroona woraafe daqqoona 1.3 miiliyoone buchichoon bechooch hakkeyoon gettitone. 2017 mocere buchiche beche shafiroona meet gaacooch heeyo hakkim 309.9 miiliyoone buchichoon bechooch yameeto tunoono malletetone. Ebi guttinne guude mocere buchiche beche shafiroona 654 buchiche beche aadeena'och 7,924.90 hektaare budoon qerooch yameeto tunoono doono Maasiresh gettitone. Woraafooch beet ubbe koceena'o buchicheena'on qanniitina'o tunemmona ebi buchiche beche gooroch anaamo 555,712, maacho 486,420, kicoona 1,042,132 macce kuxina'o qoode yemmina'o tunoono gettitone. Ebi buchiche beche shafirooch, woraafooch beet macce kuxina'o boono beet kitaamitooch gawaatoona, boono qoode wullitinoon keche mocho doono Maasiresha Belaach ceegoon beshitone. Gooro maayi bushaarittinoon xiishooch wullittinoon noo daammeem gooroone getoona gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmed gettitone. Ebin boo gettito Addis Ababa gimmito mooshi dane beet iibaare taatechina'och maayi shafire guudooch giibeet iinjoochinane. Addis Media Network kichit haanoon Beetelem Mir dabbimmo mun giddeemine. Iibaare taateena'ochi koce maayi shafire iinjooch daneet gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmed maayo, iiwoon, ikonoomiin kitaamitoona waammi gooroon tachimo tunatana, barbaare tolleena'o naboona herteena'o daneetete itonem. Ayere hinne shaddoona, kaaroona, tatiyaanoona ikonoomi shappi dane naboona haagete daqqe maayi shafire tolleena'o danoon tiijjitonem. Uumiye dego shappi bewoomona meete haagete daqqe iibaareyo xuuxooch gimoono biriitonem. Gujje ministeereno daakkona, ebirteena'o yeeyona macce qaatona oogittinone bommono. Mashaamit beemoch tollo tune beete itonem. Tophiye maayi shafire transformation shuunona, maayona qelle hakke toommoch konjoema shuune beeto tunono tiijjitonem. Gujje ministeereno maach shooche giibeet yeeyon shappiyona, shoye maaci yeeye toommoch gaminona gawaatiyon biriichi. Ebiyo shoona maccochi waammi gooroch tunem kuppe shafiro halle beete itonem. Tophiye maayi shafire transformationoch tunem kaamo tunet finote karto qannito tunon tiijjichi. Finote karto makro ikonomi riformona tookki tato tunono biriitonem. Shoye maaci ikonomina tacho qaawet xubbe shafireena'o gaacimmina'o tunon gettitonem. Waammoch ubbe Tophiye macco tatet maayo bimaayemoch tuniyo tunon biriichi. Daachittinoch meet gawaato iibaariyoona gawaatebe danon biriitonem. Giishache budoch bunon uumi beet gochi qeechina'o bune uumiyoche kuxiyan gaacon danoch teknolojin gaacho boonoch qaabeto tunon aagete tiqqe koce yaabechina'o gettitete. Guttinne iibaare taatechina'ochi koce maayi shafire injo bune yeshe yawon shadde toommoch konjit ihaatiyo sayinse muuziyemocha giito tuno gettete. Tophiya hane gaache danet hanon xajjito abat dabbi momon giddeemine. Giishache bune budach bune yeyechina'o bune yeyoche genje goore gaacoon boono daneemmoch yiiphon daakkoona andere teknolojin gaacho qaemmo tunon aagete tiqqe gore yaabechina'o arichitete. Guttinne iibaareti taate koco maayi shafire injo ikkoona bune yiiphe yeshoon dice toommoch konjon geddit ihaatiyo sayinse muuziyemoch gawaatete. Goye ministeero Dokter Girma Amenti buno Tophiye macceena'ona Afrike goye yeyoch baach tuniyanon boono kiinona qocona tookki kaame yeshech istirateejike yeyoone itone. Tophiye bune istirateejin qeca ashuune toommo cheechi abeto tunemmona bune yeyoona yeyittinoona bidaakkon biriitone. 200 himoye dambe bune yeyechi gochechina'o boono yeyon kaamona aagete gabiyoch boono giddi beeto tunon biriichi ebiicheno dane beeti yeyo oogetone itone. Yugandi hille pirezidaanteeno Jesika Alupo boqoodochena buno wodde showeena'och inde yeyedacho bitunon tiijjitone. Bune yeyon boshoona halloona degiyona ayyare hinne shaddiyon bihakkeemmoch tuniyo ebommono yiiphon daakkoona Tophiyecho tunon diciyo qaimmo tunon gettitone. Iibaareti taateena'ochi koce inde koorechino Amiina Mahammed boqoodochena giishache bune budechi gochi qeechina'ochi beemi hinno bune yeye toommoch tunon malletatone. Bune yeyona yeyittinonon diciyoona yiiphon daakkoona wodde ashi beemi hinnon tachoch indo bitunon malletatone. Bune yiiphe yeshon deewochi faynansoona teknolojin gaminona gaachona gabiye malloon gamicho qaimmo tunon biriitone. Faa'e inde dayrektereeno Qu Dongyu boqoodochena ayyare hinne shaddiyo aagete bune gate daakkoona shappoona gochi qeechina'o qaawiimmi gaacoon boono dane qaayon gettitone. Ebommono ebiriton biishoch showeena'o iibaariyo qaimmo tunon biriitone. Xaaliyaane maachimo shoona aagete tiqqe iibaariye ministeere iibaarechino Istifaano Gatti biriitoommon Xaaliyaane Itophiyeena Yugandich bune yeyona yeyittinonon diciyoch degon geddaabetane itone. Buno aagete ikonomich bi immi beeti gaaco miixi beet irteena'on iibaariyoona biisho qaimmo tunon malletatone. Beshon andere teknolojin halloona gaachona yaachicha getteyani moosho tunon qaawihe itone. Oogeet no ade dabbechinot goorosh no qanet hane notush dabbitinon shaahete hane no yaababe Mihiret Mam yego geddeteches no ade qanenon tookki gallame gooro.